Шумбрат, сембе мокшетненди и аф аньцек! Ёралень нефтемс, мзяра Финляндияса ломаньда якай ушетнень пачк. Ситуациясь вирусть мархта тяса, конечно, нинге моли, но ломаттне кода бы, улема, машнекстасть те вирусть лангс. Но тяса ламотне панжевихть, ламонц заведениятне, кудтне, 1-це июньста севомок, кепотьксонди, точно содаса музейхнень колга, кой-кона библиотекатне, кафетне и стак тов. Вага, ну, тяфтама, конечно, лама ломаньда центраса, пек лама. Кода и фалу, пешксе велосипедта. Или мезе мишендихть ушетненеса, ульцятнень. Ошть кучка вастсонза моли оцю стройма, ва те вастса. Видекс мерьгомс, аф содаса, мезе строендайхть. Мон тейне аф мелезон, мзярда видео тиендихть очкаса, но ушеса пек мани течи, можна мон карман очкаса. Содасасть ли тинь, што Финляндияса сембода сидеста васьфневи лютеранонь верась и сембода лама церькавда лютеранонь, но Турку ошсонок ули ва тяфтама, тинь нейсасть, православная церковь, конань лемоц церковь Святой Александры. Сон ащи сембода центраса, ошть кучка вастсонза. Кругом. Сейчас мон тиенть нефтьса фламода сяда маласа. Нинге вке лютеранская церковь, конац монь пек мелезон, ва тяфтама мазы, те Михайловский собор. Тяфтама сон нееви. Тяни нефтьса, арьсян, Туркунь главнай собор, те кафедральнай собор, конац ащи ошть сембода кучка пялькссонза. Тяфта же лютеранонь, конечно. Тяфта сон нееви виде ширестонза. Ва тяфтама оцю. Ванода нинге центрать, ошть кучка вастть. Автобуснень колга. Автобусса ардомась питни. Вке ширес билетть питнец 3 еврот. Мзяра минь тени, те пингть, еврось 80 цалковайхть, улема. Ну, вага 250 цалковайхть маласа. Около 250 рублей, кода рузонь ярмакнень лангс. Но те билетсь покоди 3 част, то есть кода тон те билетть рамасак и 3 част перьф тон можешь сяльде ардомс питнефтома, аньцек нефтемс те билетть, нефтемс, што сон нинге покоди, 3 часне нинге ашесть ёта. Студентненди можна рамамс проездной, питнец 30 евро, 30 евро. Те, конечно, ламода, ламода лисенди сяда аф питни, и сембе студенттне тяфта и рамсихть. Мезе, кода можна арафтомс карань-каршек, кепотьксонди, Саранскть мархта. Саранскяйса, конечно, проезднойхне питнефтомот ёфси студентненди максовихть, но кода аф сембе студентненди, а кода тон, кепотьксонди, малоимущай семьяста или ещё кодама категорияста, эста максовихть проезднойхть, максовихть питнефтома, тяфтак аф максовихть. Вот, но эряви азомс, што автобуснень мархта тяса прябалат аш, синь арнихть, арнихть тяфта же, кода и Саранскяйса, тяфтама пинге ётазь, сембе автобусне одт. Течиень шиста мон кенеринь тиемс пцтай сембонь, мон ульнень центраса, тоса тефт тиень. И тени саме пляжс, течи Финляндияса те кизоня нинге инь пси шись, 22 градуст, финттне эшеляйхть ни, сист те пек пси, ну ванода. Тяса и ведь. Те уж минь артама куду моряда меле. И те вага мини-гольфсь, ва тяфтама. Тоса ули оцю пакся, коса гольф. Но тяса сяда ёмла. Тоса кудт, тинь нейсасть, кемпинг ащихть. Рястайхть гриль или нинге мезевок. Ардомась моряти и меки тяфта же пек цебярь. Тяса минць артама вирне пачк. Тяса ва тяфтама янне. Аньцек кенердят ардомс. Нейсасть. Кода бы аф прамс. Ну, мон так ёран нефтемс тиенть ялгазень. Марьянать мархта артама. Пек мазы вастова. Течи пцтай эшеляме. Ну, Марьянась эшелясь, мон аш. Мон пелян кельме ведьта. Нейсасть, кодама вирне пачк артама, велосипедса цебярь. Тяса ётамста можна рамамс мороженое, нейсасть. Тов ардомста минь рамсеме. Тени ардоме и лоткаме специально, штоба нефтемс тиенть ва те венчнень. Вот те венчне, мон арьсян, синь Стокгольму тушендыхть, да? Да. Да, Стокгольму, Швецияв.